Ma bi xêr dî, temaşekerdoxê ma yê rûmetgiranî. Ez do no hewte şima rê derheqê serekê qezaya Rindvanî ya Sancaxê Sêrtî de qisey bikerî. Seserra 19. de mabênê dewleta Osmanî û Împaratorîya Rûsya de xeylêk şerî qewimîyayî. Rûsya îşxalkerdişê erdê Osmanî xo rê armancêk dîyar kerdbî. Ay bi taybetî waştêne ke Kurdistanî bigêro binê serdestîya xo. Na çarçewe de ge-ge bi tayê eşîranê kurdan têkilî viraştbî. Eşîrê sey Sipkî, Cemaldînî, Celalî, Redkî, Birûkî, Hasanî herêma Serhadî de tewrê tayî têkilîyan bî. Baxusus mabênê kurdanê Şemsetînovî û îdareyê Çarî de hemkarîya girse estbî. Mîsal, Huseyîn Axayo Çokteve, Gulî Cewer Axa, Qasim Axa, Ahmet Axa Rûsya rê hetkarî kerdbî. Gulî Cewer Axa, lacê ey Alî Eşref Beg, Ahmet Axa artêşa Rûsya de xeylêk şeran de wezîfeyê giringî ardî ca. Oncîna eşîra Birûkî ra kalikê Kînyaz Kartalî Fetî Begî zî artêşa Rûsya rê xizmet kerdbî. Na babete de nimûneyî zaf î. Seba tarîxê kurdan û rûsan, şero ke 1828-1829 de ame ca, wayîrê giringîyêka girse bî. Nî serran Rûsya û dewleta Osmanî mabênê xo de şer kerd. Artêşa Rûsya Ahiska, Ahilkelek, Erzirom, Qers û Bazîd îşxal kerd. Ravêrşîyayîşê rûsan bêguman bala tayî eşîranê kurdan ant. Bi taybetî no dem êzîdîyan hetê îdareyê Osmanî ra xeylêk tedayê dînî dîyêne. Î sey şeytanperestî ameyêne namekerdene. Nî semedî ra êzîdîyê Sancaxê Sêrtî zî Rûsya rê nêzdî bî. Sancaxê Sêrtî no wext girêdayîyê eyaletê Bedlîsî bî. Zerreyê sancaxî de hewt qezayî estbî. Nameyê înan ra yew Rindvan bî. Goreyê tayê cigêrayîşan nameyê Rindvanî bi rastî Rendvan o, yanî kokê na çekuye kurdkî yo. Rindvan wextê şerî de feka fek 800 banan ra ameyêne viraştene. Qeza de zafî kurdê êzîdî ciwîyayêne. Xerza înan armenî, asûrî û keldanî ciwîyayêne. Mabênê nî nasnameyanê etnîkîyan de paştîdayîşêko balkêş estbî. Rindvan de axayêkê êzîdîyan xeylê nam dabî. Nameyê ey Mîrza Axa bî. Goreyê zanayîşo ke hetê tarîxnas Celîlê Celîlî ra yeno dayene, Mîrza Axayî rê Mîrziko Êzîdî vatêne. Mîrzik wayîrê otorîteyê girsî bî û Rindvan îdare kerdêne. Vera nasnameyanê bînan ey de toleranso hîra estbî. Mîsal, ey Rindvan de dêrêk awan kerdbî. Domananê ey perwerde bi armenkî girewtbî. Mabênê Mîrza Axayî û Keşîş Terpogoşî kî zaf rind bî. Dewleta Osmanî waştêne ke paştîdayîşê dînamîkanê Rindvanî birizna û na çarçewe de mabênê şaranê Rindvanî û musulmanan de dişmenîye ramitbî. Verê şerê rûsan û tirkan qewetanê Mîrzik Axayî û Terpogoşî bi artêşa Osmanî tayê pêkewtişî kerdê. Netîceya pêkewtişan de şarê Rindvanî serkewtbî. Nî serran kurdanê êzîdîyanê Rindvanî vera Şêx Qasimî zî têkoşîn kerdêne. Goreyê notanê rayvanîya arkeologê îngilîzî Layardî Şêx Qasim dewa Goya ra bî. Dewa ey serê raya Bedlîs û Cizîrî de bî. Şêx Qasimî de vera êzîdîyan dişmenîya girse estbî. Ey xeylêk dewê êzîdî riznay û êzîdî kiştî. Key ke Rindvan de tedaya îdareyê Osmanî qewimîyayê, şerê 1828-1829 dest pêkerd. Artêşa Rûsya payîzê 1828î de Bazîd de verê Panosî de artêşa tirke mexlûb kerde. Paşayîya Bazîdî kewte binê serdestîya Rûsya. Ravêrşîyayîşê artêşa Rûsya seba şarê Rindvanî roştîyêka raxeleşîyayîşî bî. Nî semedî ra serdaran sey Mîrza Axa û Terpogoşî waştêne hetkarîye bidê Rûsya. Nî konteksî de Mîrza Axayî bi fermandarîya artêşa rûsan tayê têkilîyî viraştî. Ey verî bi temsîlkarê xo şawitî General Paskevîçî. La î bi destê tirkan ameyî qetilkerdene. Dima Mîrza Axayî mektuba bîne daye nuştene û pê Kirakos Arakelovî rusnaye Erzirom. Arakelov key ke zemherîya 1829 de resa cayê General Paskevîçî, general şîbî. Uca de bi General Pankratyevî ame têhet. Mektube teslîmê ey kerdbî. General Pankratyevî dima derheqê na mektube de raporêk amade kerd û erşawit General Paskevîçî. Ey raporê xo de wina nuştbî: Kîrakosî mi rê vat ke Armenî, Kurdê Êzîdî û Mîrza Axa seba îşxalê paşayîya Bazîdî yê Rûsya zaf bextiwar î. Eke hêzê Rûsî aver şinê, î do bi qewetanê xo paştî bidê. Binê serdestîya Mîrza Axayî de feka fek 2 hezarî qewetê Êzîdî û hende zî Armenî estê. General Pankratyevî bi rûskî mektubêke nuşte û pê Kîrakosî Mîrza Axayî rê rusnayê. La kesî ziwanê rûskî nêzanayêne ke biwano. Kîrakos Arakelovî qala nêzdîbîyayîşê germî û sempatîyê Pankratyevî kerde. Na mektubi seba Mîrza Axayî bes nêbî. Ey mektuba hîrêyine gulana 1830 de nuşte û pê di Armenîyan, Petros Xazarovî û Kîrakos Arakelovî, şawite fermandarîya Rûsya. Temsîlkarê Axayî şî Erzirom, la General Paskevîç şîbî Tiflîs. Çike no taw şerê Rûsya û dewleta Osmanî qedîyabî. Mabênê di dewletan de Edirne de peymanêke ameyê îmzakerdene. Seba teslîmkerdişê mektubi temsîlkarî Erzirom ra şî Tiflîs. Tîya Kîrakos Arakelov kolera ra şî heqîya xo. Petros Xazarovî rixmê zehmetîyan mektuba Mîrza Axayî dayî Paskevîçî. Mektubi bi armenkî nusîyaybî. Ser û binê mektubi de morê Mîrza Axayî estbî. Muhtewaya mektubi bi kilmî wina ya: Key ke mi eşnawit ti ame Panos, mi to rê mektubêke nuşte û pê temsîlkaranê xo rusnê. La heta nika to ra ne xebere ne mektubi girewte. Serra ke ti ame Panos, ez, welatê mi, şaro Êzîdî û Xirîstîyan zaf zerrîweş bî. Na mektuba ke mi pê temsîlkaranê xo to rê şawite, mektuba hîrêyin a. Temsîlkarê verênî nêresayî to. Wina aseno ke î bi destê Osmanan ameyî qetilkerdene. Ti çimeyê ma yê şerefî yê. Ti bizane ke nufusê ma şenik o. La çimê dewleta Osmanî de ma zaf girs asenê. Heq ke ray dano, 100 esparê mi bi asanî 300 esparanê dewleta Osmanî eşkenê orte ra wedarê. Coka îdareyê Osmanî mi sey dişmenî vîneno. Ez wazena ti çîyo ke zerrîya mi de esto û armancê mi bizanî. Ti padîşahê mi, ez xizmetkarê to ya. Eke vengê to Baxêşê Betlîsî ra yeno goşê ma yan temsîlkarê ma xeber danê ke heta Betlîsî to her ca girewto, o wext bi hezaran Heqî rê zaf sipas kenê. Goreyê kitabê Celîlê Celîlî derheqê cewabê Paskevîçî de delîlêk çin o ke ey cewabê xo bi nuştekî rusno. Ey tena dermanêkê çimî û hedîyeyêke dabî Petros Xazarovî. Çira Paskevîçî çîyêko nuştekî nêrusna? Çike no dem mabênê di dewletan de Peymana Edirne ameyî îmzekerdene û ey nêwaştêne têkilîyan xirab bikero. Beşdarîya Mîrza Axayî netîceyêka musbete nêdaye. Seba şaranê Rindwanî hêvîya raxelîşîyayîşî vîndî bî. Îdareyê tirkan bi rastî wextê şerî de Kurdistan de otorîteyê xo xeylê vîndî kerdbî. Seba restorasyonê serdestîye fermandaro tirk Reşîd Paşa ame wezîfedar kerdene. Binê destê ey de 40 hezarî leşkerî estbî. Îşxalê Reşîd Paşayî Kurdistan de 1833 ra heta 1836 dewam kerd. Rixmo ke Mîrza Axayî xo ver da, 1836 de ey serdestîya dewleta Osmanî nas kerde. Ey ra dima tayê eşîrê kurdî kewtî binê îdareyê tirkan. Serra 1837 de fermandar Reşîd Paşa rîyê kolera ra merd. Îdareyê tirkî Mîrza Axa zî dawetê merasîmê cinaza kerd. Armancê ey kiştişê Axayî bî. Axa ame xapitene. Key ke ame cinaza, qonaxê hetkarê walî de ame kiştene. Merdimanê Mîrza Axayî o girewt û Rindwan de defin kerd. Têgêrayîşê dewleta tirke vera kurdan tim wina bî. Mîr Muhammed, Mîrza Axa, Şêx Ubeydullah, Seyîd Riza mexdurê na polîtîkaya dirêyî bî. A wazena ke kurdî bêwelat bimanê û tim milê xo çewt bikerê. A wazena ke kurdî heta peynîya dinya qayîtkerdoxê kelaya ay bibê. La no nêzdîbîyayîş vera xozayê çîyî yo. Temaşekerdoxê ercayî, bernameyê ma tîya de qedîya. Keremê xo ra kanalê ma yê YouTube rê abone bibê. Xo vîr ra mekerê. Qayîtê xo bê. Xizir şima de heval bo.